ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมกันหล่าว ผมบังหมีไม้เดียว กาวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่อิคู่ลู่ที่ชนกันต่อเช้าที่สนามเสาธงมาฝากกันครับ รับรองว่าแลกันถึงลิ้นถึงติ้วถึงฎีกากันแน่นอน ตอนนี้ใครเล่นวัวชนล่วงหน้ากาเปิดให้ใส่กันยาวๆ เลยนะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดไว้บังได้ข้ามได้ แทงกินตรงกลางกายังได้ หลวงกดมาที่หน้าช่องผมได้เลยครับนะ กาตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะครับ ชื่อว่าดุกด้างสาลูกู้ ชนมาแล้วสี่หน แพ้ 1 ชนะ 3 ล่าสุด ชนะตาลแย้มาแต่นาทราย สาลูกู้ตัวนี้ชนประเภทชนเรื่อยๆ เย็นๆ ไม่แขบ มีปลายยอด เดินอัดเดินมัด เหลี่ยวมัดควัดต่อ ทุบต่อคางหนัก มีก๊อกหนึ่งก๊อกสอง เดินหน้าแข็งแรง ชนเป็นชนละเอียดครับตัวนี้ กาตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีราคาให้ใส่ทางใต้แลกลาง บังได้เอาตัวได้ มีสดให้แล หลวงกดมาที่หน้าช่องบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ หลวงแอดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะ และว่าเรื่องข้อมูลนี้ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนาม หลวงไม่ต้องไปหาเองเลย ที่ผมชัดเจนแน่นอน กาเราไปแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะครับ ชื่อว่าโหนดใจเด็ดจอมสร้างงาน หรือว่าทองกิ่ง ชนมาแล้วสามหน แพ้ 1 ชนะ 2 ล่าสุดชนะสายวนมาแต่บ้านนาเดิม ทองกิ่งตัวนี้ชนประเภทครบเครื่อง ชนมาหน้ามาหลัง มีปลายยอด ทิ่มหน้าทิ่มเจ็บทิ่มแม่น ขึ้นไปแขวนขึ้นไปข่ม คาบคอใส่ปาง สวยๆ ต่อคางแข็งแรง วนต่อคางหนัก ชนเป็นครับตัวนี้ กาใครที่ยังไม่มีที่เข้าเล่นวัวนะครับนะ มาเล่นกับบังหมีได้เลยครับ เปิดสดเปิดไว้บังได้ข้ามได้ แทงกินตรงกลางบายๆ หลวงกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ กาเพื่อนๆ ชอบไหนรักไหนกันมั่ง วิจารณ์กันมาทีครับ ผมบังหมีไม้เดียว สวัสดีครับผม